Mañana, ¿cómo se pronuncia? Uxa'a. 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 Al rato. Al rato. Eso. Copia y pega. Y gracias. Kuitɨwa. Cuando veas la K y la W es como U, sonaría Q. Ajá, kuitɨwa. Ah, le pongo la pronunciación a un lado. Ah, ok. ¿Alguien se quiere presentar? Para concluir. ¿Todo eso? Sí. A ver, vas, un valiente. Ke aku, ne nepɨtitewa Maya, ne 11 wiyari nepexeiya, ne nepukiekame Tepic, ne netsinake voleibol y nieve. Muy bien. ¿Alguien más? Vas. Ke aku, ne nepɨtitewa María. Ne 8 wiyari nepexeiya, 8. Ne nepukiekame Tepic, netsinake maku, voleibol, nieve, natsuna, peluches, uxipieka, burritos y tayauye. Taxauye. Muy bien. Vas. Ke aku, ne nepɨtitewa Leslie Adamari. Ne 12 wiyari nepexeiya. Ne nepukiekame Cofradía de Pericos. Netsinake nadar en mi rancho. Ya. Muy bien. ¿En español o...? ¿Alguien más? ¿Alguien más se quiere presentar? Es que no me van a entender. Échale. Ke aku, ne nepetitewa Kimberly, ne 12 wiyari nepexeiya. Ne nepetsiekame 10 de julio y Paso de Oreca. Netsinake ir a la escuela. Muy bien. ¿Alguien más? Un valiente.